ทางแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรเพิ่นได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้สูงอายุที่อายุเกิน 100 ปี พร้อมกับมีการถอดรหัสเรื่องของถอดบทเรียนห้าแผ่นดินค่ะ ที่จังหวัดยโสธร โดยนางนันทพร สอนศรีวิชัย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธร พร้อมคณะหัวหน้าส่วนราชการ และกะสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทย ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมครอบครัวผู้สูงอายุตามโครงการเยี่ยมเยือนผู้สูงอายุ 100 ปีขึ้นไปประจำปี 2569 นั่นก็คือคุณยายบุญเพ็ง สมนึกนะคะ เพิ่นมีอายุ 109 ปีค่ะ อันนี้คือครอบครัวแรกที่เพิ่นได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมนะคะ ไปถามไถ่ ไปมอบกำลังใจแล้วก็มอบสิ่งของนำนะคะ คนที่สองก็คือคุณตาคูณ ป่องปา คุณตาเพิ่นมีอายุ 104 ปีนะคะ แต่ละคนนี่ก็จะอายุ 100 ปีขึ้นไปนะคะ ไปมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้ แล้วก็ไปให้กำลังใจนะคะ คุณยายก็ยังสดใสอยู่ แม่น นะคะ ค่ะ ก็มีลูกหลานคอยดูแลให้กำลังใจอยู่นะคะ คนที่สองก็คือคุณตาคูณ ป่องปา 104 ปีค่ะ และก็มีคุณตาเสริม อาจกล้าอีกอายุ 100 ปีนะคะ นี่เพิ่นกะลงไปเยี่ยมอยู่สามคนนำกันค่ะ เป็นผู้สูงอายุที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลกุดน้ำใส อำเภอค้อวัง จากนั้นแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรและก็คณะเดินทางไปที่อำเภอมหาชนะชัย ไปเยี่ยมครอบครัวของยายค่ำ นันทิสิงห์ เพิ่นมีอายุ 103 ปีนะคะ และก็มีคุณยายกองเม่ง ค่ำอาจ ด้วยวัย 100 ปี และก็คุณยายเคียม ศรีใส วัย 100 ปี และก็มียายโสม โมรา วัย 102 ปีค่ะ แต่ละคนนี่ก็จะมีอายุ 100 ปีขึ้นไปนะคะ โดยทางแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรเพิ่นบอกว่าการลงพื้นที่ในเทื่อนี้บ่เพียงแต่เป็นการนำสิ่งของไปมอบให้ แต่ก็คือการมาเรียนรู้เรื่องของวิถีชีวิตจากผู้ที่ผ่านโลกมานับร้อยปี ซึ่งปัจจัยสำคัญที่เฮ็ดให้ผู้สูงอายุเหล่านี้อายุยืนบ่แม่นเพียงแค่เรื่องของอาหารการกิน แต่คือเรื่องของสุขภาพจิต และก็สถาบันครอบครัวที่เข้มแข็ง การมีลูกหลานอยู่เคียงข้างก็คือยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุด โดยโครงการนี้จังหวัดยโสธรตั้งเป้าที่จะบูรณาการความช่วยเหลือ เพื่อให้ผู้สูงอายุทั้ง 29 ราย เข้าถึงการดูแลทางการแพทย์ และก็คุณภาพชีวิต เพื่อให้ผู้สูงอายุเป็นมิ่งขวัญ และก็เป็นหลักชัยให้กับลูกหลานต่อไปนั่นเองค่ะ